انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھِ روایت کران، قال، یِم فرماوان، قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یِم فرماوان، انس بن مالک روایت کران، فرموو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، لا تقوم الساعة، توٚتامَتھ یِیہِ نہٕ قیامت کینٛہہ۔ ؤنِو سٲری، توٚتامَتھ یِیہِ نہٕ۔ یِم اورٕ یِن، یِم کھسن ہنا ہنا برونٛہہ۔ صف مکمل، ؤلِو لگِو برونٛہہ برونٛہہ، شاباش۔ نبی فرماوان صلی اللہ علیہ وسلم، توٚتام یِیہِ نہٕ یعنی میانہِ نبی پاک فرموو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، قیامت یِیہِ، اتھ چھُنہٕ کانٛہہ شک کینٛہہ، أسۍ چھِ ایمان اَنان، آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالیٰ والبعث بعد الموت۔ یہِ چھُ سون ایمان۔ یہِ سون ایمان چھُ کہ ہم دنیا میں آئے، نکلنا بھی ہے۔ شر آسہِ، خٲر آسہِ، اَتھ چھُ اَسہِ سٲرسٕے ایمان۔ ؤنِو سٲری، اَتھ چھُ اَسہِ ایمان۔ اَدٕ یہِ چھُ اَسہِ ایمان قیامت یِیہِ۔ یہِ چھُ اَسہِ ایمان مرُن۔ دِیا۔ مگر کائناتُک تاجدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماوان، لا تقوم الساعة۔ توٚتامَتھ نہ یِیہِ نہٕ قیامت دِنہٕ۔ توٚتام یِیہِ نہٕ۔ توٚتامَتھ یِیہِ نہٕ قیامتُک دۄہ برپا کینٛہہ۔ اَہَن حض، تاکہِ نبی خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دوٚپُن، حتیٰ لا یقال فی الارض اللہ اللہ۔ یوٚتامَتھ خداے سٕنٛدۍ ٹٲٹھۍ دُنیاہَس منٛز چھِ، تب تک قیامت برپا نہیں ہو جائے گی۔ یوٚتامَتھ دُنیاہَس منٛز خداے سٕنٛدۍ برکت چھِ، یوٚتامَتھ دُنیاہَس منٛز خداے سٕنٛدۍ ولی چھِ، یوٚتامَتھ دُنیاہَس منٛز خداے سٕنٛدۍ اللہ اللہ کرن وٲلۍ چھِ، توٚتامَتھ نہ لگہِ نہٕ دُنیاہَس قیامت۔ توٚتامَتھ گژھِ نہٕ قیامتُک دۄہ برپا کینٛہہ، یوٚتام خداے سٕنٛدۍ دُنیاہَس منٛز ذِکِر کرن وٲلۍ، یوٚتامَتھ خداے سٕنٛدۍ ذاکر دُنیاہَس منٛز، یوٚتامَتھ زٔمیٖنہِ پٮ۪ٹھ اللہ اللہ گژھِ۔ مگر یِم آسَن نہٕ عام اللہ اللہ کرن وٲلۍ، یِم آسَن تورا حق محل، حق دربارِ ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ۔ یہِ چھُوا؟ مےٚ کوٚر چھُوا سٲری؟ اکھ اللہ اللہ کرُن گوٚو چون تہٕ میون، مگر یِمن ہُنٛد اللہ اللہ کرُن چھُ الگ۔ یہِ چھُ الگ یارانہ۔ در دربارِ ذاتِ پاکِ حضرتِ۔ اوے فرموو میٲنۍ کائناتٕکۍ تاجدارن صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، فرموو میانیو صحابو، میانیو امتیو، ییٚلہِ دُنیا کی ضرورت تہٕ توٚتُے تامَتھ چھُ خدایَس ییٚمہِ دُنیہٕچ ضروٗرت، یوٚتام اللہ اللہ کرن وول دُنیا منٛز چھُ۔ حتیٰ کہِ یہِ فرموو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلمن، یہِ اللہ اللہ کرن وول یوٚتام دُنیا منٛز چھُ، توٚتامَتھ چھُ میانٮ۪ن اُمتین رِزق میلنہٕ نیران۔ ییٚلہِ یہِ ذِکرُ اللہ کرن وول، ییٚلہِ یہِ خۄداے سُنٛد ٹوٹھ، ییٚلہِ دُنیا منٛز ییٚلہِ خۄداے سُنٛد ولی ذٲتی انتقال کرِ، پتہٕ چھُنہٕ پروردگارس دُنیہٕچ ضروٗرت کینٛہہ۔ تو پتہ چلا میانیو جوانو، اسہِ اگر رِزق میلان چھُ، اسہِ اگر کھیوٚن چیوٚن میلان چھُ، اسہِ اگر دُنیا منٛز کینٛژھا میلان چھُ، یہِ چھُ أمۍ سٕنٛدۍ متقی تہٕ پرہیزگار ولی کاملہٕ سٕنٛدۍ عنایتہٕ میلان۔ یہِ چھُ کلامِ رسول اکرم۔ ؤنِو سٲری صلی اللہ تعالیٰ علیہ۔ اوے فرماوان میون کائناتُک تاجدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میانیو جوانو، میانیو بزرگو، میانیو ٹاٹھیو عزیزو، یِمن ؤلین چھُ پروردگارِ کائنات عظمت دیُتمُت، یِمن متقیٖنن چھُ پروردگار عظمت دیُتمُت۔ کیٛازِ؟ پاک کائناتٕکۍ تاجدارن صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، من کان لہ کان اللہ لہ۔ میون نبی فرماوان، یُس خداے سُنٛد بنیو، خدا چھُ تٔمۍ سُنٛدُے بنان۔ زور گوٚو، یُس خداے سُنٛد، تَلہ مےٚ ؤنۍ تو، ولی کٔمۍ سٕنٛدۍ بنے؟ تَلہ ؤنِو سٲری۔ میون میٖر کبیر آو ہمدان کر مگر کنہِ رضا خٲطرٕ۔ اللہ ییٚمِس پایہِ مُبارکس کوٚنٛڈ ژاو، پنُن مُریٖد چھُ دپان میانہِ پیرٕ، پنُن طٲلب دپان میانہِ پیرٕ، تَلہ چھُ کوٚنٛڈ کڈَتھ نٮ۪بر، پایہِ مُبارکہِ سۭتی وۄتھان خوٗن مُبارک، دوٚپُن یوٚتامَتھ چھُ کوٚنٛڈ نٮ۪بر کرٕ خبر کانٛہہ ما مرِ توٚتام کٔلمہٕ پرنَے۔